Venu Vadeo, Chozuba area. Puthotho chepha tümüza küsü, Teputa Hesü, Secheku area. Mo pesa ole bo, ta ko bo. Venu Vadeo rüku züko seshi. Katukura le, chepha kümüre küsü Venu Vadeo veta. Teputa Hesü rüku züko vavü seshi. Salashi. Venu Vadeo. Puthotho Hülüyi D Vadeo. Ni shi, ni ni de ko chi da no kütsü. Bo ni mi se la sü. Katikuna olü shiri chepha kümüre küsü Venu Vadeo vere. Sikutoni. Chepha kümüre küsü Külüvüzo Soho, Phek area. Chepha tümüza küsü Hülüyi D Vadeo, Secheku area. Cha zülü chi zütü. Opa maza ide. Hey! Saka sanyeri dedi. Rüzü chülülü küta, chepha kümüre oyi, Külüvüzo Soho. Kemi thüo, ulu thepü lemu, ulu thepü thide. Kanu mo. Katukura le chepha tümüza küsü Hülüyi D Vadeo veta. Külüvüzo Soho rüku züko vavü seshi. Salashi. Hülüyi D Vadeo rüku züko seshi. Salashi. Kini sa le kini züko tani. Betsüveto Chimo puthotho Venuzo Dawhuo. Uka, uka, we thole sale jale. Hey! Katikuna olü shiri, chepha tümüza küsü Hülüyi D Vadeo vede. Chekini salasi kitani, chepha kümüre küsü Betsüveto Chimo, Chokri area. Chepha tümüza küsü Venuzo Dawhuo, Chokri area. Urana chakasa, madana rezakada, urana chakasa, madana rezakada, mokate. Mokola na i ulu thapu thao. Hasi. Kini bi, jodi, papu, itu mo jasa jo. Nagamese, Nagamese. Ona zelen rame. Ogo chasa, ogo zo chakasa memo. Tato koso do koso. Kasi! Ka do ka da khasü de, o ko chakasa ka, chakasa na, rüzür na kasü de. Na chik mama, under 16 rüzür na ho mu. 5 minute püvore. Katukura le chepha tümüza küsü Venuzo Dawhuo veta. Betsüveto Chimo rüku züko vavü seshi. Salashi. Venuzo Dawhuo rüku züko seshi. Salashi. Ini sa le künü züko tani. Mülüsü Vesü puteto Nubasa Rhakho. Nini shi nini to didi na nüyo. Vo vo mo se so, ve no vo mo se so, akami ko ko so ko. Ko vo se akami ko vo ke to ko. Ba de mare mo, so so de. Gere le. 30 minutes. Hey! Hey! Under 15 ko. Züve oki hyo, bizo chizo. Mütüve dozo, kütho phuro. Loko müsa ba, bikyo kono müsa. Na zo no mi thibi thato khazo zo. I, thato khasü ni hibi. 2025 ko tu. Thato khasü ni hibi. Thato khasü ni. Cha chi pütsü hi. Pu cha cha mo sha le. Katikuna olü shi, chepha tümüza küsü Venuzo Dawhuo, Chokri area vede. Pha kümüre küsü yo Mülüsü Vesü. Kutetoyo Nubasa Rhakho, Phek area, chepha tümüza küsü yo. Hey! Soka. Sir, I mean, I said, who's that? Itu ki bolishe de moi na jane. Itu dibo. Itu, itu. Itu. Hoi. Itu. Hoi. Ite ase to. Katukura le, chepha kümüre küsü Mülüsü Vesü veta. Nubasa Rhakho rüku züko vavü seshi. Salashi. Mülüsü Vesü rüku züko vavü seshi. Salashi. Don't worry. Coffee. Mo, seri mi kukuru mo, le phone pa mo. Office sa. Katikuna olü shiri chepha kümüre küsü Mülüsü Vesü vere.